Hello, ripengrang rimchaksoa sakantikon, angni gitalgipa video-na. Ia video-o anga na·songna ian minggni video-ni clips-ko ra·bana gita sienga, na·simang video-ko bon·e nibo, unode nikna gita man·gen. Ian video mingsara gari, auto accident ong·aniko nikna gita man·gen. Ian bi·sa saksani re·angako salpakaniko nikna gita man·gen. Ian biapde Tikrikilla area, ian Kamari bajalo ong·a. Ian 25 tariko ong·a. Da·o na·song video-ni clips-ko nikangna gita man·gen. Ian ge·sa koborara kna ronggijagipa kobor ong·skaenga. Uan da·osa anga an·tangde ia chiantal ia indakgipa koborrangkode knana gita man·enga. Ian goprano gopdalal me·chikko me·asa saksa bile bilenba til·ek an·chaimingna an·tangni ska gita til·ek an·chainba gope donpilana mung ua indakgipa mandeko CCTV camera donenba biko rim·na gita man·ahana, da·ode biko jail-o donengana. Da·o na·song video-ni clips-ko nikangna gita man·skagen. Ian saksa brother-ni uiataniko ba talataniko anga na·songna video-ni clips-ko ra·baskaenga. Da·o na·song niangna gita man·gen. Skanggipa ian auto accident ong·aniko niangskana man·gen. Ian bi·sako salpakaha aro bia bi·sa biapon siaha. Uni gimin da·o na·song joljol nikna gita man·angen. Da·o na·song joljol video-ni clips-ko joljol niangskabo. Hai. Ayuk jail-o dongmitingo saksa jail-o dongrimgipa sigimin me·chikko gope galgiminko bile an·tangko nagandiate til·ekode, pil·tae pante dambe gita ong·ana ine aganaha. Ayukni bilsi 50na bataha ine talata. Uni giminsa Ayuk ni cha·na ske aro dambe ong·na sktae sigimin me·chikko manglongate til·eke roaha. Ka·dingnaba skpilamo, saoba bebe ra·ama? Hai comment-o janapatbo. Mande siao dongtim mitingo manderangni golpoe tol·e roa gita dakaia. Basakobade manderang dakeba niamo, aroba bang·en kratcha·anikoba man·a. Saoba saniba tol·e roani gimin dakahama? Hai comment-o janapat. Ripengrang, ian rangsan da·alni video-de. Na·simang video-ni gital gitalko niksona skengchimode, ia channel-ko subscribe ka·e donangna gita man·gen. Namnikode ba namnikjaode subscribe ka·gijaba niariba donangna gita man·gen ba skip ka·e donangna gitaba man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.